Mitela Apa, ia nambegipa somaiko nang·ni kattarangchi chingna rimbesaniko on·taiaha. Changsao chinga papchi sigiminrang ong·achim. Indiba ia somaini bako chinga nang·ni Depante Jisu Kristochi ia siaoni janggiona batatako man·aha. Mitela Apa, ia nambegipa kattarangna. Ia somaini bako chinga a·gilsako dingtangmancha ia COVID-19chi jingjengatanirangko man·engon, chingni ka·tongrangko jajrengatjachina, indiba nang·ni kattarangchiko niate chinga ka·dongbatna aroba mangrakna. Nang·ni manderang, nang·ni nokkolrang, nang·na bame, nang·na ka·pake donge, nang·ko olakigiparang, aro nang·na bi·anio olgrokgijagiparang ong·na chingko na·an bilakatchina. Salantio chingni janggi tanganio, Satanni majoanirang, dingtang dingtang denggrikanirang chingko rika. Indiba chinga indakgipa majoanirangoniba, nang·ni kattarangchi aro nang·ni bimungchi chinga chena gita chingko dakchakchina. Ia somaini bako, kona gittimo dongenggipa nokdang anchinaparangko chinga mitela. Uamangni nokdang anchiko na·an ra·china, nokdangni na·an skotong ong·china.